والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي جعلنا مسلمين، ثم اختارنا للجهاد، ثم اختارنا لهذا الجمع الطيب. Далла хастам бу бусалба дин волчу. Иштта Далла хастам бу джихаде, мехка волчу, джихад лаьттачунна, юха мажлисехь хаза гӀовшкаш, вахалчу, Аллахьна хастам. قد أفاض الإخوة، جزاهم الله خيرا، في شرح الآيات والأحاديث والأحوال، لا نطيل عليكم. Иштта ша орши дехар да, цунна вежарша дона, дика кхетадеш, дика таха ца дона, шелар ца муслиман луъ ша дона, قال الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Дала Къуръан тӀехь боху бусалба нахе: массо а шу Делан динах, Делан цу тасвай хилийта шу, декъа ма лойла шу. Дала иштта декъа а делла, шу гӀовши дона, массо а шу лаш болчарна, Дала юкъара массо а дӀа а даьккхина, гӀовши дегнаш дехка а дехкина, бусалба вежарий дина, дӀахӀиттийна шу, вежарий чу а вега, шу герга а даьнна лаьтташ долчарна, вежарий хьалха дехар шу ша Дала. ТӀаккха цо далийна долчу аятехь, цунна юххе кхоьллина, Дала боху, аят: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Дала шен динах тасалой, шен дин тӀехь барт болуш хьуна хилийла шу, боху Дала цигахь. Дала бохуш дерг, шен динах тасаделла, барт болуш хилча муха кхетам ца боху. ДӀайгӀийла хетий шуна, карх долий шу ца боху, шу хила боху. Амр ду цуьнгахь. Цундела Делан иза амр тӀехь, Дала амр дечу хенахь цигахь бусалба нах ха дон, цунна муьтӀахь хилла, Дала бохург ден бен кхидон дӀа а вая яц бусалба нах. Хьан аьлларг дийр ду аьлла, муьтӀахь хилла. Эцунах вуй олуш дац муслим. Хила ма веза Аллахьна муьтӀахь волу кхидон нах, муслим хила ма веза бусалба стаг, Дала бохург деш, цунна къерехь сацар ду. Цундела тахана вай дӀахӀоттош долуш долу хӀума, хьан стеган дуьхьий, хьан кӀеззиг долуш долчу хӀуманна дуьхьий, хьан кегнарш Ӏалашонаш дуьхьий, цу дуьхьа хир ду аьлла а ца хета, хилийта а ца деза вай, кӀеззиг шена лууш долу, я шена тайна, я шена ца тайна, я шена бӀегӀийла дош цхьана багара Дала нислахь, я ца нислахь, эцу хӀуманаш тӀехь, уьш тӀехьа а теттина, ша Дала бохург дан араваьлла вуй, ша Дала ма боху дон бусалбанийн барт хилла, бусалбанийн хила дезаш долу низам тӀехь дӀа а хӀоттийна, оцу йоккхачу Ӏалашонна ша араваьлла ву бусалба стаг диццал тӀеэш дац. Эцу тӀехь шена хеташ долуш долу кегийчу хӀуманаш цаьрний дона ша кӀел дичи, Аллах субхьанаху ва тагӀала шега хоттар доцуш ша кӀел дичаш доций хаа деза. Тахана вай мел кӀезиг долуш долчу хӀуманна тӀехь хоттар ду бохуш хьуна хилчи, пайхамаран хьадис, алейхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу массо а хӀуманна тӀехь хӀоттийна Ӏу ву, шуьга хӀоранна цо Ӏуналла деш долуш долу хӀума хоттар ду. Дала хоттар ду шуьга. Пайхамаран кхин цхьа хьадис, алейхиссалату вассалам. Итт стагана тӀехь хӀоттийна волчу амир а дон, Дала буржал волуш, ши куьг долу ворта тӀе хьала а озийна, жоьжахати йисте а валийна, дӀа а хӀоттийна, цигахь цо йина нийсо яцахь, и цуьнан буржалш дӀадохур дац. Эцу хӀуманна тӀехь долуш долчу шехьа, мел хьакъ кӀелдуьтур ду, вай мел хьал галдоккхур ду, бусалбанийн мел хьакъ хьаьрчар ду, дуй дон хаа деза, бусалбанех хила безаш болу барт тхуна ца, и хила а ца хуьлуьйтуш, Ӏийча вайна хӀоранна шена тӀехь. Цундела вай массо а хаза дешнаш а, хаза хеташ хӀуманаш а хаза кечделла хила а ца деза дон, да. ХӀоранна шен бехк белахь дон, шен бехк тӀелаца а волуш дон, шен ледарло елахь, и ледарло тӀелаца а йолуш, Аллах субхьанаху ва тагӀала шега хоттар дуй хууш а, доккхачу хӀуманна шен догга хила долчий, лела долчий, тамехь долуш, шена ца тамехь долуш хила долуш, уьш тӀехьа а теттина, Аллах субхьанаху ва тагӀала реза вар шолгӀа бусалбанеха, массерий шех хьакхалуш долу хьакъ ша дӀадала, ара а ваьлла хиъчий, бусалбанеха барт хила, бусалбанеха цхьана хӀуманна тӀе бахка царна халхар дац. Дала ша реза волчу Ӏамал царна иш вар вай, вуьйра халхар дац. Дала дигна дехар бо. Иза Дала бохуш тӀехь вуьззина муьтӀахь хила везаш. Элчано бохучунна вуьззина муьтӀахь хила везаш, тӀаккха хӀокхахь шу куьйгалхошна муьтӀахь хилийла аьлла дош ца далийна Дала. Куьйгалхошна аьлла. Эцу куьйгалхоша Дала, пайхамара бохург деш делахь, цуьнан цаьрний дихкина ду. Дала, пайхамара бохург дон цара деш делахь, муьтӀахь хилар дон, нах тӀехь хилар, цу тӀера валийша ца хилар. Деш дацахь, тӀаккха тӀедуьллуш доций хьо уьш. Аша тхуна и муьлхха хӀума шайна юкъа боьжна болу къовсам а Аллахье, субхьанаху ва тагӀала, цуьнан элчане кховдадойла аша иза. ТӀаккха цигахь шу ийман диллина делахь аьлла бехкам бина Дала. Ийман хилар гойтур долуш, хьо юхаверзар царна Дала бохучун, элчано бохучун. И ца верзар царна хьан ийман гойтур долуш ду хьуна, и ца хилар я гӀийла хилар ду хьуна гуш доккхур долуш, бехкам биллина, тӀедиллина аьлла Дала. Амма гуш бац, боху Дала, дийца а дуьйцуш болуш болу нах а, шайгахь ийман ду боху цара, ду хьуна. Цаьргахь ца хилар ду хьуна, да, тӀехь ду хьуна тергам беш боху Дала. Цара баххе, «язӀумуна» бохуш долу дош а, ша и стаг дийца а дуьйцуш доцуш долу хӀума ду иза. Цо дуьйцина, бух боцуш ду хьуна, да, цунна. Эцна а ду хьуна, иштта боху цара, хьоьга диссина долчуьнга шаьш ийман дуьллу, Къуръане ду хьуна. Цул хьалха диссина долу жайнашка шаьш ийман дуьллу, амма шайна юкъахь къовсам хила къасто дезачу хенахь, цара шайн дов ду хьуна, тӀагӀут долуш, Аллах воцуш волуш волчу кхечун хьенан закон ду иза, шен дозанал тӀехдаьлла долу хӀуманан маьӀна хуьлуш ду иза. Дозанал тӀехдаьлла. Дозанал тӀехдалар хӀун ду цуьнан? Лай хила гӀерташ волуш волчу хьолера тӀехваьлла ду хьуна, Дела хила гӀерташ ду хьуна. И Дела Аллах бен бакъо йоцуш долу хӀуманна тӀехь законаш дан гӀертарий, Аллах бен бакъо йоцуш долу хӀуманна тӀехь хьукм дан гӀертарий, и стаг ду хьуна, шена тӀе а лаьцна гӀертар, эцу хӀуманах Аллах тамаш беш боху ду хьуна, цо дуьйцург ца хеза. Элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам, шу массо а хӀуманна тӀехӀоьттина волуш волу стаг къа ву шуна, хӀора Ӏуьнан, цуьнан куьйгалла долуш долу хӀуманах хоттар а ду шуна. Куьйгалхочунна цуьнан шен куьйгалла долуш долу кӀелахь долу хӀуманнагахь, я цуьнан пачхьалкхехь, кхечанхьа, Дела реза воцуш долу хӀума цо я магийтина делахь, я шех бахьана а хилла, цо и даржийна я долийна делахь, Дала цунна жоп хоттар долуш, цунна цу тӀехула Ӏазап дийр долуш, цуьнан кочахь дуьсур долуш долу хӀума ду къематдийнахь. Дала хоттар долуш хӀума ду, тӀаккха дезаш ду иза, шен куьйгалла долуш долу хӀума хӀора стагана. يقول عمر: لو عثرت بغلة في العراق، أو قال في اليمن، لخشيت أن أسأل عنها لماذا لم أسوي لها الطريق. في العراق. في العراق. Ӏумар цунна аьлла, Иракъехь ду хьуна, иштта дӀайоьдуш йолу, бӀарза олу цунах ду хьуна, и бӀарза таса а елла, цуьнан некъ ду хьуна, и охьакхетта ву. Шега Дала ду хьуна, и некъ ахь цо хӀунда ца бира, Дала шега хаттар хир ду аьлла цо ду хьуна. Ца долу хӀума бен яц иза, бӀарза а ю иза, ду хьуна, дӀайоьдуш йолу ду хьуна. زحمة وتخفيف عن الحاجة. Цундела ша и шура, кхин иштта белхаш вай, селхана и тӀана хьегӀош волуш бола, цуьнан шен баххаш ша дерг хӀун ду, и цхьана стагана тӀехь, и мохь бина, и цхьа стаг ду хьуна, цунна ницкъ бина, ца деш, и хӀума ду хьуна, цунна дайдар ду, иза бусулба нах дага а бовлуш ду хьуна, и хӀума дар ду хьуна. ТӀаккха и мохь Далла деттахь бекъа нахана гергахь дахуш долу декхарш тӀехь ду хьуна. Хьалха долуш дерг, куьйгалла ду хьуна, цу шура муьлхха суьртахь хила еза. Уьш дага а бовлуш ду хьуна, и шурахь бина болу барт цо кхочушбар тӀехь ду, я ду хьуна, шурахь дага а волуш, цо ду хьуна, кхидӀа деш болу сацам дерг ша деш ду аьлла. ТӀаккха дуккхалахь хьегӀош йолу шура а ду хьуна, куьйгалхо верг дага а волуш, даккхий хӀумаш тӀехь. Массо а кхин даккхий хӀумаш ду, шариатана лууш дерг. Тхьамсхайш бар санна, тхьамсхац бар санна, пачхьалкх ду хьуна дӀалелош йолу, как конституция, я сухо и санна принятие йолуш йолу санна, маслаӀатиг довлар санна, иштта эцу хӀумаш тӀехь ду хьуна, дагадовлар, и вопросаш уьш дагадовла хила дезаш хилара, бина болу барт тӀехь чекхдовла хила дезаш хилара. Иштта шура мулзима олу цунах, амир ля шура ду хьуна. Ду хьуна, чекхдала дезаш хӀума ду аьлла гуш ду. ТӀехь шена долуш дела, тӀе тоха ду хьуна, тӀе тоха ду, дацахь ду хьуна, и вопросаш ду хьуна, сайга кхаьчча, ишшерпанна хуьлуьйтур дара, чекхдаьлла.